Na juo, mun sáhtán dál muitalit juoidá dakkár oanehis fearániid. Mun álgen skuvlii 1957. Ja mii oruimet Ulisullos dalle ja de dat bidje, skuvla álggii, de dat bidje dohko Meattagátta skuvlii, Rotsundas. De mii Májáin álggiimet vuohččan skuvlii doppe. Ja fatnasiin dat šadde doalvut dieđus min skuvlii ja viežžat fas. Ja mii oruimet Hamnesas. Ja dáppe lávejedje turistafatnasat boahtit. Juo, ja dat lei, mun muittán hui olu maid Májáin. De moai gal, dat turisttat sihte lávlut. Na moai máhtte guokte sálmma, moai máhtte vuoiŋŋalaš sálbmagirjjis. Daid moai lávlo juohke áigge ja juohke háve go bohte. Ja mun muittán daid moai máhtiime bajil oaivve, lei min dálkkas de Áhčči lahka lea ja nubbi lei Mun guossin lean ja amas. Ja daid moai lávlo, dat guokte sálmma moai lávlo, ii leat olles áigge go dat, dat leat nu ollu go han sihte lávlut. Juo, ja de mun dal in šat muitte, de gal dat leimmet johtán ja dieđus ja olliimet gal Guovdageidnui, nai mannat skuvlii dan boares internáhttii. Mii mun lean nu guhká, de šadden sykehjemii boahtit. Ja mu bidje dohko boahtit dan sykestuvii. Ja dieđus de, in mun, de gal lea, ii mii nu bohte viežžat, muittán de bohte viežžat, ledje sádden de stuorra nieiddaid viežžat. Ja mun muittán Fimben Áillu Gáren goit lei nubbi, nuppi in muitte. Muhto Gárena dieđus dovden. Juo, ja na de gal, dieđus mii dal vuordit dárkka, na lei nohkamin juo skuvla ja dat álge boahtit viežžat váhnemat, herggiiguin dat vižže. Ja mun dal geahččalan juohke friddjagoartila ja manan geahččat jogo min hearggit ollejit. Na de mun dá goit fuobmájin, dá gal leat min hearggit, mun gal viehken dohko internáhttii sisa. Na áhčči lei doppe. Ja na de han lei de, mii gal dieđus vulggiimet ruoktot ja ođđajagis de dohko 58 dan stuora internáhttii. Mun in muitte nu olu dáhpáhusaid gal. Muhto ovtta muittán mii lei mu mielas hui issoras. Dat lei dohko, dat lei bádenbeaivi. Ja de go mii leat, go mii galgat, de bidje min dohko dan sávdnjái. Mii leat unnoraččat dievva ja gal dat nu báhkas dat sávdnji ja gal mii doppe bárgut ja min árrut láhttái. Ja váldehan guoktása olggos. Dat lea várra guokte bargi mat dušše basse mánáid. Na juo, na nu ahte lei, in mun dal dieppe muitte nu olu dan vuosttaš luohkás daid muitalusaid gal. Muhto gal muittán earenoamážit go mun ledjen de 59:s, mun devden 9 jagi desembermánu ja mii álggiimet goalmmát luohkái. Das mun muittán veahá. Go de mun muittán ahte lávii min go mii geargat borrat gaskabeaivvi, de mii galgat dan olgogáŋŋas stoahkat. Na mii gal stoahkat doppe ja viegadit ja muhtumin bárggas, mii eat das dal nu olu beroš. Ja de muittán, de okta lunta gahčai. Ja lei mu luohkás vel. Ja bárgu, na mii eat dan das dal beroš, de mii jearaheimmet, muhto ii dat sáhttán muitalit. Ja mii gal stoagaimet viidáseappot, manaimet olggos ja ádjáneimmet iežas áiggi. Na de mii go boahtit sisa lea veallámin bártnáš das ja bárgu. Na mun, dat lea mus olmmái, mun in muitte gii dat lea, moai viegaime dohko lusa ja vikkaime jearrat, muhto ii dat sáhttán muitalit. Ja mun logan moai gal, moai fertejetne bargi viežžat. Ja de, na moai gal de viegaime, dat lea uksa lásas, moai šadde moai viehkat birra internáhta dohko nu duogábeallái ja bálkestit lási. Na de jiekŋabinnáin go geahččalin bálkestit lásii. Na de gal bođii, rabai láse dieđus okta bargi. Lei dárogielolmmái. Na mun máhtten muitalit, ledjen veahá hárjánan, mearragáttis orron dan, ii leat dárogiella dieđus, muhto ipmirdii goit. Ja dat bođii de, dat gal son boahtá geahččat. Na gal oinnii dat, dat gal lea giehta doddjon. Na dat gal dolvo de, ja dat lea de skuvllas. Juo, na ja dat lea dan áiggi, mun dal in muitte mii gal doppe golahan áiggi, gii mis gal, maid mii leat lágan. Ja mis, ii dat mii leat dohkkehan nu go lea. Muhto dan sávdnjái go eat dárbbašan, dego eai lássen dieid maŋŋil, dat lei vuosttaš jagi. No. Ja dal dat lei ahte bođii áigi go skuvla nohkat galggai. Ja dal ruoktot gal hui somá dieđus vuolgit. Na mii gal dat goit álgit vuordit, hearggit go bohtet. Ja na nu olu vuojánat olggobealde internáhta. Ja mu mielas nu beanta geahččat jogo oidnojit min hearggit boahtán. Mun han de dovddan, na mun go fuomášin, dál dat gal boahtán. Dat gal áhčči boahtán de viežžat. Na gal dat lei hui somá, gal lei, ja Ásllat Hánte lei, dat lávii Suohpatjávrris Iŋgá-imi, Biera-eagi luhtte hui olu ja dat lei Iŋgá-ipmi váldán mielde go lei Májáža viežžamin. Juo, ja de mun jearan áhčis ahte ean go moai oaččo viehkat, vuolgit vázzit Ásllat Hántiin. Na lohká: Juo, muhto suttiid eat oaččo čuggut. Na juo, na de mii gal vulggiimet, Risten maid, vulggiimet. Dat gal lei nu olu falit, dat guođildii munno. Muhto dat Ásllat Hánte dat lea eambbo 5-jahkásaš. Na mii gal dál vácciimet. Ja de olliimet dohko Ákšomuotkái. Ja de mii ollet boahtit dohko, doppe lea Biera. Na dat leat mu vuosttaš vilbealit. Biera ja Nils Biera. Nils Biera ii leat várra leamaš, leago deavdán, mun in dieđe leago deavdán vel de 4 jagi. Gal dat lea goit mársamánnu, soaitá lea allada beassážat, lean goit hui suddá ja heatnuma. Na juo, dat dál Biera lohká: Moai letne gávdnan sutti. Ii dat lean, dearpá nu julggiin dan čađa jieŋa. Na moai čužžo ja gehčče. Na allat dat doddjui ge, manaiga čađa jieŋa. Na gal háhppeheigga dollet dieđusge dan jiekŋaravdii. Na gal moai geahččaletne nu gal rahčat dan Biera bajás álggos. Dat gal lei munno bealde, nubbi, dat Nils Biera lea nuppe bealde sutti, moai ean duostta dohko mannat. Ásllat Hánte viggá dohko mannat, mun logan it don oaččo mannat, don maid doddjot de. Na juo, ja de mii gal oaččuimet Biera bajás. Ja Nils Biera moai ean oaččo, ja han manná dohko gitta, na viggá golggiidit dan sutti mielde. Na mii oaččuimet čuorvut olbmuid. Ja na eai dat olbmot, eai dat dieđus gula eisege, de mun logan Ásllat Hántii ja Bierai, mii gal fertet Ipmil-áhči čuorvut veahkkin. Na mii gal nu čuorvut ja čierrut issorasat ja čuorvut, Ipmil-áhčči, boađe veahkkin. Na juo, ja dat dál de mun logan duon guovttuin. Dat gal beahtá, dat Ásllat Hánte mu boahkánii dolle ja Biera fas Ásllat Hánte boahkánii. Vai mun duosttan faŋádit dan, geahččalit dal faŋádit dan. Ain dat golggiidii dan sutti mielde. Ja mun háhppehin, dat bessen, dat gal ožžon dága, dan mađe háhppehii gieđageaige. Ja mun jurddašan vel, in galggaše fáhcaide dollet, de mun gal ribahan badjel. Dat fáhcca gal beasai de. Na juo, de mii gal háhppeheimmet dollet gitta. Ja nu mii oaččuimet dan gáddái ja mii gal vulggiimet ja mii čierrut ain. Ja de gal mun vulgen dan Nils Biera doalvut ruoktot. Ja muhto de bođii Elle mu ovddal. Na lohká, mii lea dáhpáhuvvan, in de mun sáhte muitalit baljo. Na mun logan, na dat goasii heavvanii. Ja de jearrá nu olu. Na mun gal de jorggihin ruoktot, in sáhte vissui mannat, mun čirron doppe olgun. Na de gal bođii eadni, lohká ahte de gal, dat gal lea mannan sisa ja muitalan dan, moai čirro. Ja gal bođii eadni viežžat sisa, lohká ahte dat gal maid go čierrut. Na de gal, na moai gal manaime sisa ja muitaleimme njuolga mo lea dáhpáhuvvan. Na mii oruimet de áhku viesttalle, ledje mis masttan dohko, mii leimmet hulisullu johtimin, muhto mii mastá dohko, dohko láhkai. Ja eai šat rátkán eret. Ja de mii gal leimmet de fárus johtime, na dat gal ledje ráiddut olu ja somá lei dieđusge gal johtit fárrolaga go mii eat ovdal leamaš, mii leat hulihat leamaš. Ja ollu go ollu de, na gal lei olu juoba speanta ja muittán go mii gal jođiimet mearragáddái dieđus. Ja go čakča šattai, na de bidje min dohko Sappen skuvlii. Ja mii vácciimet doppe dassá go fal johttái. Ja na dat gal de mii gal, go de johttánáigi šattai, na de mii johttáimet dieđus, jođiimet de Muoskái. Ja šadden go internáhtii, eallega mii leat go Sappenis fárren de. Na mii gal oruimet doppe, lea moadde vahku go de Muoskkis oruimet. Na de lea eallu, dat lea gárddis doppe. Dat lea Čearttegárdi. Doppe lea eallu gárddis ja mii leimmet dan mielde go mánát maid ovtta beaivve. Muhto eai fuola šat eambbo, lohket mánát eai dárbbaš dohko vuolgit. Ja mis nu miella vuolgit. De mun logan Káren Ánnái: Moai gal vižže hearggi ieža, ja eai loga šat sis ii leat sadji reagain. Moai gal vižže hearggi, mun vieččan iežan hearggi, de eai beasa jietnadit maide. Na moai, vuoi mánnáriehpu, na moai gal vulggiime, válddiime suohpana ja vulggiime. Ja gávnnaime heargečorraga. Mun han lean čuoigan ja dihten gos heargečora lea. Na juo, ja moai gal gávnnaime, moai gal ovdáime das dan čorraga, gokko dal mun galggan gávdnat dan iežan hearggi. Na de gávdnen maid dan, dan mun gal njoarostin gitta. Na de moai gal vácciime, vulggiime dieđus dohko goađi lusa, oalle guhkki vázzit. Ja de moai gal bođiime lusa, na mun muitalan, mannen goahtái, logan eadnái: Dál lean mun viežžan iežan hearggi, dál mun galggan beassat gárddi lusa. Ii dat jáhke. Na bođii olggos. Na de gal oinnii, na lea gusto viežžan. Na de gal de dolvo dieđus dohko hearggi guohtut. Na go nubbi beaivi šattai, ja dat galge vuolgit: Na mii bat dan, dat váldet munno hearggi, eai dat fuola munno mielde. Ean dat moai beassan goassege mielde. Na moai gal oruime, dieđus dat lei oalle skuffen de dat gal. Muhto dieđus eadni lea maŋŋil lohkan, dieđus sii feile gal, sii ledje galgat váldit mielde gal ja suovvat vuodjit go juo leahppi ieža viežžan dan hearggi. Na juo, de mii gal, go de johttánáigi šattai, na mii jođiimet fas ja de fas internáhtii dolvo. De mii gal doppe dieđus dan, na internáhtas, doppe lei munnos muitalus, dal nu olu doppe muitalusat mat leat dáhpáhuvvan. Mun in dieđe, muitte gal.